ለተማሪዎች መለማመጃ ስብሐት ለአብና መልእክተ ዮሐንስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለአብ፣ ስብሐት ለወልድ፣ ስብሐት ለመንፈስ ቅዱስ። ይደልዎሙ ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ። ስብሐት ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ይደልዋ ለእግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ። ስብሐት ለመስቀለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ይደልዎ ለመስቀለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ክርስቶስ በምሕረቱ ይዘከረነ። አሜን። አመ ዳግም ምጽአቱ ኢያስተኀፍረነ፣ ለሰብሖተ ስሙ ያንቅሐነ፣ ወበአምልኮቱ ያጽንዐነ። እግዝእትነ ማርያም ድንግል ወላዲተ አምላክ አዕርጊ ጸሎተነ ወአስተስርዪ ኵሎ ኃጢአተነ ቅድመ መንበሩ ለእግዚእነ። ለዘአብልዐነ ዘንተ ኅብስተ ወለዘአስተየነ ዘንተ ጽዋዐ። ወለዘአስተየነ ዘንተ ጽዋዐ፣ ወለዘሠርዐ ለነ ሲሳየነ ወዐራዘነ፣ ወለዘተዐገሠ ለነ ኵሎ ኃጢአተነ፣ ወለዘወሀበነ ሥጋሁ ቅዱሰ ወደሞ ክቡረ፣ ወለዘአብጽሐነ እስከ ዛቲ ሰዓት፣ ነሀብ ሎቱ ስብሐተ ወአኰቴተ ለእግዚአብሔር ልዑል ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር። ይትአኰት ወይሰባሕ ስሙ ለእግዚአብሔር ወትረ በኵሉ ጊዜ ወበኵሉ ሰዓት።